Alon-alon ratu. Ibu asing lah, ibu asing. Ini rencang, rencang menari lagu ini di sini. Saya waktu patut ratu akeh rencang itu jone. Wong sapa kang sasana mati? Wong dadi brata dateng ing kene. Angancab-ancab karo wonten kanang sapa manawa. Ah! Pakulun jeng inganika. Yayateki tansah Balian Batur natan ulung ane dateng ing kene aminta sih. Lamakane sida pedek lawan sira Hyang Betari Danu. Yan pinih-pinih dadi jeng inganika. Lah enak, enak. Kapica kena. Mana? Sida sih di kanang lam tu kanang. Wong yasa Balian Batur nanaku. Mapan wus arengga sira ingkang dhuwur sakuat. Dewa lemang target. Sira ingsun wipraya pamendak Hyang paduka Betari. Kami kalian juga. Nanaku, tangan kanang rencang sadaya. Apan ika, tumedun napak kanang. Samangkana, samangkana sira sojar ingsun. Wala mangke adan yatna-yatna jeng ingan. Wala pada antek mangkana pun sira ingsun wipraya pamendak kanang putra paduka. Yan mangkana lah enak, enak tiles-ketiles jeng inganika. Yayateki sigra-sigra mangantek satu matang sira Hyang Betari. Yan tuhu mangkana, enak adan sigra-sigra. Watekin rencang sira Hyang paduka Betari. Lah enak tumedun, tumedun yan tuhu anapak kadi kanang pertiwi tala. Mapan sira Hyang paduka Betari. Wipraya anapak kadi kanang pertiwi. Lah enak pada tumedun, tumedun kanang kanang parado. Mari wonten kanang. Wah, ini. Paparang lawan sira ingsun. Mapadana, mapadana maka ruang sanak. Jadi, lah enak tumedun, tumedun jeng ingan luir kaya mangke. Aduh, maka ruang sanak jeng inganika. Lah enak paparang lawan sira ingsun. Lah enak amat maka ruang sanak. Ampun, ampun. Wus anapak kadi kanang pertiwi tala. Sana ni kanang, kanang. Wala jadi aliang-aliang nyen ni bani tongos. Ang kuat lang lebih praya. Balian Batur dateng ing kene. Apa manawa swakaryanta? Wani kita dateng ring ajeng sira Hyang Hyang ning Dewi Danu. Lah enak warah-warahakena den kaya mangke. Pakulun Hyang Hyang Betari Danu jeng inganika. Iya yateki tansah nanaku Balian Batur aminta sih dateng ing kene. Lamakane wipraya sida ngerug ikanang jagat Mangupura. Lamakane sama ngasa. Bela, bela pati lawan nanak jeng inganika. Karungu, karungu, singgih ratu. Wah! Yan sampun mangkana, apa tu pamintanta kaya mangke? Pakulun, muang pamintan. Yateki watekin buta-buta prasama tumuti ri lampah sira Balian Batur. Lumaku angerug ikanang jagat Mangupura. Tansah jeng inganika mapica kawisesan dening sira Balian Batur luir kali mangke. Wah, yan samangkana. Manawa yan nugraha sira mami. Walu aku mehakena kunang panugrahan lawan kita. Apa tuhu sida kita ngaturaken pinaka sari ning padaksinan? Hei! Tur iwang sari padaksinan, tangan! Rah ing wong rare katur ri jeng inganika. Mungkin tukar na ri tuas sira jeng inganika. Nanak! Nanak Balian Batur, yakti nganika. Yan sampun mangkana, mangke aku ngalapakena kunang bayu sabda kalawan idep. Ngalapakena juga kunang dasa. Lah enak, enak. Gargita twas ira Balian Batur ring kaya mangke. Rumasa sidi mandi. Ratu mabela ratu. Liak mabela liak. Sirna dening sira Balian Batur. Mana bagi. Iwan manawa itu ada pajeng ingan luir kaya mangke. Lah enak telasakena lawan sira Balian Batur. Wah. Balian Batur yakingan. Obat sampun ibu lara larakena. Udah kalau kalau berakon begitu. Oke udah kita. Orang ada kata. Paduka pakulun. Orang akan paduka pakulun. Apa pakulun. Napak ikang pertiwi mawas-mawasi kang jagat. Ambek. Yan mangkana luir niwan kasiratin tirta sanjiwani sira Balian Batur. Mangke mamit-mamit sira Balian Batur. Lumaku angantek sapamrapta nira. Prabu Mengwi dateng ing kene. Yan mangkana, yan mangkana enak tumedun marikanang siti Danu jeng inganika. Sira mangke Balian Batur wipraya mamit. Lah, yan samangkana enak. Enak. Amatia kita. Kawan ya. Pamit, pamit jeng inganika. Durus, durus, guru, durus. Pamit, pamit sira Balian Batur luir kaya mangke. Yan wus sira pamit ratu. Watekin para rencang sira Hyang Hyang Dewi Danu. Lah enak pada paparang kalawan sira Ibu ta kaya mangke. Paparang kena ngemit kunang jagat. Mawas-mawas. Oh, lila kita. Lah enak pada tangi-tanginan. Wah, yan samangkana, adan. Pareng jeng inganika. Orang yang ingat Tuhan kadang. Mawas-mawas. Apa hana gering satru wani dateng ini. Lumaku marikana.